Кельгома ялгат, мархтонт мокшень блогерсь, монь лемозе Оксана Белкина. И ванода, кодама интереснай вастсан мон тячи, мон сявтядязь тинь мархтон. Мон сань тяза экскурсияс, лютеранскяй церькавти. Саранскяйса минь ули лютеранскяй церькав, и волонтёрхне тяса ётафтыхть экскурсият, кинь ули мялец, илять. Мон сань тяза, штоба ваномс тя церькавть, и аф аньцек. Мон ёран тейнть няфтемс, мезе тяса ули, ванода. Од Соткс, Новый Завет, кона ётафтф мокшень кяльс. Мон содань колганза, содань, што сон ули, но нинге вестевок ашине кирне кядьсон, видекс мярьгомс, но тяса, сейчас мон тейнть няфтьса сяда малас, но тяса марнек сембось ётафтф мокшень кяльс. Тяфта жа тя вага Ветхий Завет, тяфтама книгазе монь ули, Ольга Кугаппи эсонза тяфта жа ётафтсь, мон тя стирнять содаса, стирть содаса, и аф ламода лездонь Библиять ётафтомаса. Вот, но тяса синь тяфта жа улихть, и кда тинь мяленте сявомс, рамамс мокшень кяльса Од Сотксть и Ветхий Завет, то можете самс тяза, лютеранскяй церькавти. Тяфта жа, ялгат, тяса улихть ва тяфтама мазы открыткат, мон мзярда няине синь интернетста, монь тяшкава мялезон синь тусть. Давайте сяда маласа няфтьса. Шкайста валда. Открыткат, конатнень можете кучемс Роштувати или Од кизоти ялгантенди, и синь сёрматфт мокшень кяльса. Тяса ули нинге ва тяфтама открытка, тяса сёрматф: «Катк сембось тинцонт тиендеви кельгома мархта». И колмоцетне тя ва тяфтама, ванода, кода мазы: «Кенярдькшнеда фалу Азорса». Сембе тя, и книгатне, открыткатне улихть лютеранскяй церькавса, Саранскяйса, Кирова ульцяса. Кда кинди кармай интересна, сёрмадода, мон тейнть азонца сяда каста. Синь тинцке, ялгат, можете рамамс тяфтама открыткат. Тяса улихть рузонь кяльса. Тякатне улихть мокшень кяльса. Косот мокшеннетне? Вагот. Ванода, кодама ладс наряжазь церькавть Од кизоти, Роштувати. Бта ёфксс поват, кинос. Ялгат, а тя пингть минь омбоце этажса, там тяса синь аф оцю библиотекасна, омбоце этажсь эряви хорти, хорсь тяса морай. Но тя пингть хор аш тя церькавть эса, и морайхть синць прихожаттне, конат сашендыхть службав. Ёралень азондомс аф ламода пасторть колга, Алексей Степанович Алёшкин, арьсян, ламотне колганза марсесть. Сон эрзя, и мон пяк дивандазевонь, мзярда щас од ломаттне, волонтёрхне мондейне азозь, што кой-коста сон служба вот вяти мокшень, эрзянь кяльса и благословляет ломаттнень тоже мокшень, эрзянь кяльса. Тя содавикс, содаф Мордовиянь художникть Андрей Степанович Алёшкинть братоц. Андрей Степанович, лятфтасаськ, што сон флагть автороц, Мордовиянь флагть автороц, а сонь братоц Алексей Степанович тяса пастор лютеранскяй церькавса. Од ломаттне мондейне азондозь, мес аердыхть фкя-фкянь эзда, главнай аф фкя лацонь ширетне православнайхнень и католикнень ёткса. Конечна, тя мон снимандайне тейнть уже, и тинь няесть, што тяса улихть озама вастт католическяй церькавтнень эса. Католикне арьсихть, што ащемок озада и апак сизек, кода православнай церькавса, сяда тёждя арьсемс Шкайть колга. Омбоце отличиясь сянь эса, што тяса аш, ну, кодамовок шкайнят стенатнень эса, иконат. Сяс мес католикне арьсихть, што аф эряви верондамс, ну, кода, не должно улемс кумирт. Фкя Шкайс верондамс, аньцек эзонза, а иконатне — тя кода идол. Вот, и тя васенцекс, улема, сембода главнай отличиясь, иконатне эстокиге няевихть, бросаются в глаза. А тя пингть минь куцеме вяри, тяса ва тяфтама колоколсь. Сейчас мондейне включат меки свет. Вот, можна валомня ва тяфта тиемс. Вот эсонза гайфтихть, мзярда службась. А службась тяса уленди весть недяляти, недяляшиста. Тинь няйсасть, ялгат, тяса мордовскяй орнаментсь. Вага сон. Тяфта жа шарфтода мяль тюсть лангс, тя пингть сон фиолетовай, и тюссь полафневи, тяса лама тюста: ули сянгяря, ули якстерь, акша, равжа. Но сейчас ва тяфтама фиолетовай, сяс мес сон путневи Роштувань илядть инголе. Ялгат, тяфта кайги органць. Тяфта жа ёран шарфтомс тинь мялентень, што тяса, лютеранскяй церькавть эса, кода мондейне азозь од ломаттне, конат вятсть мондейне экскурсия, пяк кржа коммерцияда. Тяса мезевок аф мишендеви ярмак лангс. Тяса аш штатолхт, свеча. Тяса аш литература, конань можна рамамс ярмак лангс. Тяса ули аньцек добровольное пожертвование, тон тонць максат, мзяра тонь ули мяльце. Кепотьксонди, тячи мон сань, мон сявонь ва тяфтама открыткат, синь пяк-пяк-пяк мазыхть, мон тяфта ёрань сяда курок сявомс ня открыткатнень. Вот, открыткатне тяфта жа питнефтома, аньцек тонць мзяра ули мяльце максат ярмак. И тяфта жа од ломаттне мондейне макссть книга, Од Сотксть как раз. И эряви азомс, што оцю-оцю сюкпря волонтёрхненди, конат мондейне вятсть экскурсия, тя Иван, Даша и Влад. Синь тя пингть тяса ётафнихть экскурсият сембонди, кинь ули мялец самс. Тяфта жа од ломаттне ётафнихть лама илядда сембонди, кинь ули мялец самс, марса ваныхть кинот, марса кать-кодама творческяй илятть ётафнихть. Ялгат, кда тинь хотите, ёратада содамс церькавть колга сяда лама, тяса сембе свободна, аф эряви пелемс тяза самс. Тяса азондыхть, няфтихть и васьфттядязь тинь пяк лямбоста. Тяфта жа, кода васьфтемазь монь.